بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وآله وصحبه والتابعين، أما بعد. Pana nlongo jwetu ŵatuwulile chiwulo chakwambaga: mundu jwele nsilamu nambo ni jwakwete achinangolo ŵanganaŵa asilamu, ŵadije ŵa dini ja Chikatolika kapena dini ja Uyahudi kapena ŵadije nkupanganya ushirikina ni ŵawile mu yele dini iyo. Sano ikwete ugwe waŵele nsilamu kwawombela duwa achinangolo wo? Majibu ni gakuti kwawombela duwa ŵanganyao nganaiŵa yakundisidwa. Allahu subhanahu wa ta'ala atukanyile kwawombela duwa ŵandu akupanganya ushirikina, kadhalika ŵandu ŵalakwe ŵadi mushikulupi shangaŵaga sha Shislamu ngaŵaŵendela duwa, kwa digongo atamose nkwawombela maduwa Allah subhanahu wa ta'ala nganaŵa agajitishe. Aŵeshete Allah subhanahu wa ta'ala: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين, nganaiŵa yakundisidwa kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam, والذين آمنوا pakwa kwa ŵandu ŵakuwamini nganaiŵa yakundisidwa أن يستغفروا للمشركين kwaŵendela shikululuko ŵandu akupanganya ushirikina, ولو كانوا أولي قربى atamose adi ŵandu ŵakuŵandikana nnope ŵaulongo, ŵakuŵaga babagwe, mamagwe kapena ŵaŵadi wose ŵaulumbikine nnope ulongowo. Sano yele ni yatite katukanya Allah subhanahu wa ta'ala pakwambaga ngawombela duwa ŵandu ŵamadile pasa pa dini ja Shislamu. Ashalongo a Shislamu, Allah tabaraka wa ta'ala aŵeshete kuti يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي, kuti Allah akushikoposyaga shashikwete umi mushiumbe shangadi umi, kadhalika akushikoposyaga soni shangadi umi mushiumbe shashikwete umi. يخرج الحي من الميت akukoposyaga shashijumi من الميت mukushikoposya mushangadi umi, ويخرج الميت من الحي ni soni akushikoposyaga الميت shangadi umi من الحي kutyoshelaga mwashishikwete umi. Ahlul ilmi nakutusadila munkuti la matafsiri ja aya jalakwe kuti Allah akukoposyaga mwa mundu jwangadi imani ni kukoposya mundu jwakuwamini, mundu jwakukola imani yakwawamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mate nangolo komboleka kuŵa jwakana nambo ni kuŵeleka mwanashe jwakuwamini, kadhalika komboleka munangolo jwakuwamini ni kupatikana mwanashe jwakana. Nabiyullahi Ibrahim alaihi salatu wassalam ŵakwete baba ŵawo ŵadina Azar, nambo Azar nganaŵa ŵakuwamini, ŵadije mundu jwamatata, ŵadije mundu nkusepa iswanamu soni ni kuipopelaga ni kuiwomba iswanamu. Ibrahim alaihi salatu wassalam ni ŵapaga dawa, ŵaladishilaga baba ŵawo kuti nneshe kuipopela iswanamu: يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Nabiyullahi Ibrahim ŵatenaga baba kuti mwe baba, Allah subhanahu wa ta'ala ambele umanyidili, unyishe une umanyidili kuumila kwa Allah wanganankola mwejo baba, فاتبعني sano munguye une, أهدك صراطا سويا une nditu shinannongoleshesye muditala dyadidi dyambone dyakupita. يا أبت لا تعبد الشيطان mwe baba ngani mwapopela shaitani, إن الشيطان كان للرحمن عصيا nditu shaitani aŵele ŵamakani gakwatendela Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa Ibrahim ŵaladishilaga baba ŵawo, kwaladishila kwasadila ya Allah, nambo baba ŵawo ŵala ŵadiji ŵamatata, kwa basi ŵaiwonaga kuti ŵelewo ni ŵakusile nnope kumpunda mwanashe, akwete nnope lunda kumpunda mwanashe, akwete kumanyidila nnope kumpunda mwanashe. Nambo Ibrahimu ŵaŵadiji mwanashe ni ŵaŵadiji nditu pashilungamo. Ni mpaka Ibrahimu ŵatesile baba kuti basi une shinamŵendele shikululuko kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Allah subhanahu wa ta'ala akuti وما كان استغفار إبراهيم ni wala nganakuŵa kuŵenda shikululuko kwa Ibrahim لأبيه pakwaŵendela baba ŵawo إلا عن موعدة وعدها إياه ikaŵe kwa shilanga shaŵaŵisile, ŵaŵishile shilanga, فلما تبين له أنه عدو لله nambo pandaŵi jamanyidile kusyesyene mwanja Ibrahim yakuti baba ŵawo ŵaŵa عدو لله aŵele mmagongo jwa Allah subhanahu wa ta'ala, ngakusaka kupikana ya Allah subhanahu wa ta'ala, تبرأ منه. Basi Ibrahim ŵaditadikangenye nawo. Ni ashalongo a Shislam, nganaiŵa yashilendo mwanashe kuwamini, babagwe ni kuŵa jwangawamini, au babagwe kuwamini, mwanashe ni kuŵa jwakana, yalakwe nganaiŵa yashilendo. Sano ni nagaina nkutuoneshela paumi wetu, basi kwimanyilaga yakuti قدر الله وما شاء فعل, jele jiŵele kadar ja Allah subhanahu wa ta'ala, ni yasashile Allah ni yakupanganyaga. Nambo ngawombela dua ashinangolo ŵamasile anankupanganya ushirikina, ni soni ngawombela dua ashinangolo ŵamadile nchikatolika wala ŵamadile mudini ja Uyahudi, nambo shikululukosho kwawombelaga ŵalakwe ŵaŵadiji mudini ja Shislamu, ŵaŵadiji nkukamulana ni ibada ya swala nsano pampepe ni ibada ine yala mudini Allahu tabaraka wa ta'ala. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم بحمدك وأشهد أن لا إله إلا أنت وأستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.